أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап, في كل الأحوال, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътавлар болсун гьар гьалда. Гьар затны оьзюню яхшылыгъы бар. Альгьамдулиллагь гьар затгъа. Бусурманлагъа бек къыйын заманлар. Аллагь гьар кимге сабурлукъ салсын, гьар кимге парахатлыкъ салсын. Бусурманлагъа гьар ерде оьр болуп чыкъмагъа артын Аллагь насип этсин, я Аллагь. Биз дарсларда Абу Шужагьдан етишгенбиз. فصل في بيان أحكام الحيض والنفاس والاستحاضة. Бёлюк олай оьзюне баянлыкъ береген гьайз деп айтагъан, нифас деп айтагъан, истигьазат деп айтагъан затланы баянлыгъына. Бу къатынгишилер булан байлавлу масъалалар. Эркек гишилеге неге билмеге тарыкъ? Къатынгишилени уьйретмек учун борч бола. Эркек гиши оьзю гьар тонкостланы билип болмай, къатынына уьйретмек учун, къатынны яшавунда нече тюрлю гьаллар болуп къалып бола. Шо затланы гьарисин эркек гиши оьзю билмеге борч. Къатынгишини бир зат болгъан заманда уьйретип болагъан кюйде, оьзю болмаймыса, оьзю билмеймиса, билеген адамны уьстюне йибермеге де борч. Неге тюгюл эсе, бу гьукмуланы айланасына токътагъан намаз саналмакълыгъы, ораза саналмакълыгъы, бир зат гьалал болмакълыгъы, башгъа зат гьарам болмакълыгъы, буланы билмеге борч бола. ويخرج من الفرج ثلاثة دماء. Къатынгишини авратындан уьч тюрлю, уьч ат берилеген къан чыгъа деп айта. دم الحيض والنفاس والاستحاضة. Шу уьч затны аты. فالحيض, гьайз деп айтагъан зат, هو الخارج من فرج المرأة, къатынгишиден чыгъагъан къан, على سبيل الصحة, савлукъ бар экенге, савлугъу бар экенге, авруп чыгъагъан зат тюгюл о, савлукъну гёрсетеген зат. من غير سبب الولادة, яш тапмакълыкъ себеп болмайлы. Ай, бир себепсиз, къатынгиши аврумаймыса, сав-саламатмыса, шо айда бир керен болагъан зат шо. ولونه, шону тюсю, гьали къатынгиши айырып болагъан кюйде, أسود محتدم, къызыл бек къара, къызылдан къарагъа айлангъан. لذاع деп айта, гьали къатынгишилени шо янгы шо башланагъан заманда къатынгишилер къыйнала. Аллагьу Таала Къуранда да ону гьакъындан айта, إنه أذى дей. Къатынгишиге зарал бере. Шо لذاع деп айтагъан зат къатынгишиге бираз аччы, бираз бишире йимик, шолай зат чыгъа къатынгишиден. والنفاس, нифас деп айтагъан зат, هو الخارج عقب الولادة. Къатынгиши яш табып битгенден сонг чыгъагъан затгъа айта нифас деп айтып. والاستحاضة, истигьаза деп айтагъан зат, هو الخارج, о, истигьаза деп айтагъан зат, оьзю чыгъагъан зат, في غير أيام الحيض والنفاس. Гьайзны гюнлери де тюгюл, нифасны гюнлери де тюгюл, шо истигьаза. Гьали гьайзны гюню де тюгюл, нифасны гюнлери де тюгюл, шо заман любой бир выделение чыкъса, шогъар айта истигьаза деп айтып. Тюсю алышынгъан болма тарыкъ озокъда. وأقل الحيض, гьайзны лап да аз болагъан заманы, يوم وليلة, бир гече де гюн де, ай, сутка. Сутканы ичинде башланып битип бола гьайз. Бир сутканы ичинде башланып битип бола. وأكثره, лап да кёп гьайз болагъан заман, خمسة عشر يوما, 15 гюн, 15 гюн. 15 гюнден артыкъ болуп болмай. Шо къатынгишини гьар ай болагъан намаз къылма ярамайгъан гюнлери. وغالبه, кёбюсю къатынланы болагъан гюнлери, ست أو سبع, алты гюн яда етти гюн. Алты гюн яда етти гюн. Гьали мен башда айтгъан йимик, шу затланы айланасына токътагъан къатынгиши намаз саналмакълыкъ да, гьарамны, гьалалны бир-бир масъалаларда. О саялы бу китапда уьстден сув айтып гете гьар затны, не зат, не зат экенни, не зат нечакъы болагъанны да айтажакъ, не зат ярамайгъанны да айтажакъ. Амма тек башгъа китапларда гьар затын гиччи гесеклерине гелди деп айта алай, разбирать эте гьар затны. Гертисин айтсам, бек къыйын масъала. Бек къыйын масъала, о саялы бек уьйренмеге тарыкъ къатынгишилер шу масъаланы. Неге? Гьали айтажакъ мунда. Къатынгиши шо оьзюню намаз къылма ярайму, ярамайму гюнлерин билмей буса, къачан бите, къачан башланагъанын билмей буса, шо бар заманда, битген заманда не этме герекни билмей буса, шо заманда къатын сагъа да гьарам болуп къалма бола. О этеген намазлары огъар гюнагь болуп къалма бола. О саялы билмеге тарыкъ шу затланы. Къатынгишилер, гьали истигьалат деп айтагъан зат кёбюсю аврув ошай, токътамай гелеген къан. О нече тюрлю кюйде бола. Къатынгиши бугюн сав-саламат буса, яшлары тувгъан буса, Аллагь да гёрсетмесин, озокъда, биревге де, авруп къалып бола. Шо авругъан заманда къатынгиши билмеге тарыкъ бола, къачан намаз этме ярай, къачан ярамай. Нифасны лап да аз заманы лагьзатун. Лагьзат деп айта гёз юмуп ачгъанча заман. Мунда гьали англата. Ончагъы гьали лагьзат деп айта шулай этген заман. Булай деген маъна тюгюл дей мунда, прямой маъна тюгюл. Аз заман ичине. Гьали къатынгиши яш таба, яш таба, яш табып битген заманда мунда охуймакъ нели. Ва аксаругьу, лап да кёп болуп болагъан зат нифас, ситтуна явман, 60 гюн. Яш тапгъан сонг 60 гюн болуп бола намаз къылма ярамайгъан гюнлери. Ва гъалибугьу, кёбюсю болагъан зат буса арбауна явман, 40 гюн, 40 гюн. Гьали шу бир-бир къатынланы яш табып бите, шо яш табып битгенде чыгъагъан зат чыгъып, битип къалып бола. Битип къалып бола. Бир-бир къатынланы 60 гюнге ерли барып бола, кёбюсю къатынланы 40 гюн бола, яш табып битген сонг намаз къылма ярамайгъан гюнлери. Ва акъаллу тугьри байнал гьайдатайни. Лап да аз къатынгишини таза заманы эки гьайзны арасындан. Гьали бир гьайз битди, шо битген гюнден башгъа гьайз башлагъанча нече гюн таза болма тарыкъ къатынгиши? Лап азы. Хамсата ашара явман, 15 гюн, 15 гюн. 15 гюн битмейли, гьали битди, тазаланды, киринди къатынгиши, намазлар этип башланды. Арадан 10 гюн гетип, бир къан гелди яда башгъа бир зат гелсе, шо затгъа гьайз деп айтылмай. Даму фасад деп айтагъан зат да бар. Шо бир керен гелип тайып къала. Шо къатынгишини просто намазын буза, шо зат нажас, шону тайдыртып, дальше намазын къыла. Бир керен гелип тайып къалгъан зат. Амма тек токътамайлы, шо намаз къылма ярамайгъан гюнлерде болагъандан болса, шо затгъа айта истигьалат деп, шону бизин заманда медицинада уже бираз алгъа баргъан, докторгъа да барма тарыкъ, амма тек шо намазны гьукмулары башгъа болма тарыкъ. Ва ла гьадда ли аксаригьи, кёплюгюне гьад да ёкъ. Ону айтмакълыгъы себеби, ай, вообще, гьали бир нече керен болду намаз къылма ярамайгъан гюнлери. Керен таза болду, дагъы бирде де болмай къалды. Шолай болуп къалып бола. Шолай болуп къалып бола. Ва акъаллу заманин тагьиду фигьил маръату, къатынгишини лап да аз оьмюрю, нече йылдан гьайз башланып бола, тисъу синина, тогъуз йыл. Муна йыл деп айтагъан заманда биз англама тарыкъбыз ай календардан айтагъан, ай календардан. Ва акъаллул гьамли, лап аз къатынгиши айлы болуп болагъан заманы, ситтату ашгьурин, алты ай. Алты айдан къатынгиши яш табып бола, шо яш сав-саламат яшап да бола. Ва аксаругьу, лап да кёп къатынгиши айлы болуп болагъан заман, арбаъу синина, дёрт йыл. Къатынгиши дёрт йыл айлы кюйде къалып бола, яш тапмайлы. Дёрт йыл. Ва гъалибугьу, кёбюсю гьалда къатынгишилер яш табагъан заманы, тисъату ашгьурин, тогъуз ай, тогъуз ай. Гьали, ва ягьруму бил гьайзи ва нифаси саманияту ашья. Къатынгиши шу намаз къылма ярамай деп айтагъан заманларына, общем, ярамайгъан затлары сегиз бар. Гьайзда да, нифасда да сегиз бар. Ас-салагь, намаз къылмагъа ярамай. Ва савм, ораза тутмагъа ярамай. Къираатул Къуръани, Къуръан охумагъа ярамай. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Алгьамдулиллагьи раббил аламин. Шолай бир Къуръан аят да охума ярамай къатынгишиге, Къуръанны ният этип. Амма тек Къуръанда гелген аятлар бар. Раббана ла тузигъ къулубана. Оьзлер дуалар, амма тек Къуръан аятлар. Шо къатынгиши дуа этемен деп Къуръан аятны охуса, шогъар гюнагь болмай. Амма тек Къуръан охума ният этип охуса, гюнагь бола. Ва массул мусхафи, Къуръангъа тиймеге де ярамай. Ва хамлугьу, гьали Къуръан, мисал учун, бир сумканы ичине, шо сумканы да гётермеге ярамай. Ва духулул масжиди, межитге гирме де ярамай. Ва таваф, Каабаны айланып таваф этмеге де ярамай. Вал ватъу, эрим булан ювукълашма да ярамай. Вал истимтау бима байна суррати ва рукбати. Дагъы да гьарам бола къатынындан леззет алмагъа гиндигинде тобугъуну арасындагъы ер булан. Тиймеге де ярамай, арасында перде болмай туруп, опуракъ болмай туруп, шо ерге. Ювукълукъ этмеге де ярамай, тийип леззет алмагъа да ярамай. Опуракъ ёкъ кюйде, къатынгишини прямо къаркъарасына тийип. Гьали мунда эки затны эсгерди. Гьайзда, нифасда шу сегиз зат ярамай. Гьали шу къатынгишини уьчюнчю айтылынгъан заманы бар. Истигьалат деп айтагъан. Гьайз да тюгюл, нифас да тюгюл, амма тек къан геле. Шо заманлы къатынгиши намаз къылмагъа тарыкъ, ораза тутмагъа тарыкъ, башгъа затлар этмеге тарыкъ. Шону нечик этмеге тарыкъ, не затлар этмеге тарыкъ, шону къатынгиши билмеге борч бола. Бу китапда эсгерилмей. Ва яхруму алал жунуби хамсату ашяа. Жунуп болгъан адамгъа беш зат борч бола. Жунуп деп айтагъан зат, алда айтылгъан, киринмекни борч этеген заман. Шо адамны урлугъу чыкъсын, яда буса шонда, охуйгъан заманда мен бек арив англатмагъанман. Шо къатынындан ювукълашгъан заманында башлады, амма тек урлугъу чыкъмады, бир зат да болмады, шо заманда да киринмеге борч бола. Шо заманда киринмеге борч бола. Башлагъан заманда уже киринмеге борч бола. Онда урлукъ чыкъмагъа яда башгъа зат болмагъа борч тюгюл. Жунуп адамгъа беш зат гьарам бола. Намаз къылмагъа гьарам бола, ас-сала, ва къираатул Къурани, Къуран охумагъа гьарам бола, Къуран охумагъа гьарам бола. Ва массул мусхафи ва хамлугьу, Къурангъа тиймеге де гьарам бола. Къуран бар сумканы гётермеге, яда бир шкафны уьстюнде Къуран бар, сен шону тебересен, шо да ярамай. Ва тавафу, таваф этмеге де ярамай, вал лубсу фил масжиди, межитде олтурмагъа да ярамай. Межитде олтурмагъа да ярамай. Бу затлар бек де кёп. Мунда эсгерилмей, башгъа карагьат затлар да бар, этмеге яхшы тюгюл. Гьали жунуп болгъан заманда юрюмеге, ашамагъа, сёйлемеге, бар зат этмеге яхшы тюгюл, намаз жувунмай туруп, намаз жувунмай туруп. Дагъы да жунуп болгъан заманда юхлап къалмагъа да яхшы тюгюл. Гьали борч, киринмеге борч къачан бола? Борч киринивню. Намазны заманы гелген заманда киринмеге борч бола. Амма тек намазны заманы гелмей туруп, сени ихтиярынг бар киринмеге де, киринмей къоймагъа да. Шону яхшысы киринмеге, узакъ къоймайлы. Гьали бизин заманда докторлар айта, шо адамгъа тазаланмаса, киринмесе деп айтмай озокъда, тазаланмаса, жувунмаса, шо адамгъа инфекциялар гелтирип бола, аврувлар гелтирип бола. Шо саялы шо затлардан тазалыкъ юрютмеге тарыкъ. Ва яхруму алал мухдиси саласату ашяа. Гьарам бола намазы ёкъ адамгъа уьч зат. Намазы ёкъ адамгъа уьч зат гьарам бола. Ас-салату, намаз къылмагъа гьарам, намазы ёкъ кюйде. Эгер адам намазы ёкъ экенин биле-биле туруп, намаз къылса, яда намазны ичинде заманда намазы бузулуп къалса, шо намазын бёлмесе, шо адамгъа гюнагь бола. Гьарам шолай этмеге. Гюнагь къазана адам. Адам билме де билип, намаз ёкъ экенин иш де этип намазгъа гирсе, бир-бир алимлер айта, шону эгер юрегинде ният болгъан буса, шо динни аслусу намаз къылмакъ, шо динни аслусун бираз, нечик айтайым, масхара этмеге йимик, оюн этмеклик, яда бир серьёзный гёрмейли, шо этсе, бир-бир алимлер айта, шо куфргъа чыгъа дей, динден чыгъа шо адам дей. Шолай зат дей. Ва тавафу, Каабада таваф этмеге де ярамай, намаз ёкъ кюйде. Ва массул мусхафи ва хамлугьу, Къурангъа тиймеге де ярамай, Къуранны юрютмеге де ярамай. Амма тек Къуранны охумагъа ярай. Гьали алдына Къуран салынгъан буса, къарап охумагъа да ярай, Къуран ёкъ буса, гёнгюнден охумагъа да ярай. Шу ерде дарс бите, гелеген дарсда, Аллагь буюрса, башлажакъбыз намазны гьакъындан. Аллагь кёмек этсин, гьар гьарам затдан сакъланып, гьар затны тийишли кюйде юрютмеге, гьар затны уьйренмеге Аллагь тавфикъ берсин. Дин, булай алгъан заман адамлар айта, динни юрютмеге тынч дей. Динни юрютмеге тынч динни билеген адамгъа. Динни билмеген адамгъа динни юрютмеге тынч къайдан болсун? Альхамдулиллагьи раббил аламин.